Ke mengapa terjadi? Api lagi ada apa? Halo. Halo, assalamualaikum. Salam. Oke, kabar kumu, Cik? Kabar baik, api dio? Ketai kumu coa males WA ku, Cik? Api ko? Lah, uku pada Kelo. Ke Kelo. Lah, baco WA ku, telepon kumu coa pernah maket, gero kumu yo? Weh, malah ku coa ku kenal lah. Pasuak apa ipe igai, kesep ku pasuak apa pasuak. Namen ku pue pasuak ku ah. Dio bi malah bosan ku nak sadui yo. Lu si ade Kelo. Kalau nak mirah tuan. Jano ke Kelo ngen uku yo, bemohon yo? Jano bae, uku tunggal bae, do potongan ku ya. Mesoa kerjo, kerjo jano? Jangan, weh. Segetau ku mesoa kerjo dio. Kerjo ijo, weh, uku. Oi, coa si, coa si baik, mesoa kerjo be kecatung lah. Au yo ko madeak o, bi kerjo ne coa serawai. Biar misalkan o. Gen. Aja deh, diem ngau kue. Aji ba ses ku masai gem ngun ada ngun uyo. Uyo ko madeak ngun ada. Sudo yam ko bi diem ngau ku borok lem ngun ada ku. Ti tali ya nu tunggal saro, ti tali ya. Ai, au. Jibeak dah, masai ge ko ya. Bidal tu kono anu ya. Bai pek kerjo ya yo mi lo. Aji ba, dah be satu nggak saro kerjo ah. Bak ade jam kerjo ah. Ke semasa minoi tulung ne ku malok bi je'o ku. Mulung tun dau bi je'o ku dau. Mulung ku ah. Coa tau diri. Terus masalah ijai bae, terus masalah tulung-menulung ne ko dio. Coa ku lok basa-basi uyo, coa ku lok mulung ko, coa ku nam, coa ku nam. Ata tu ku ni pun ku lok igai tu ku ko. Ya namen ku pet tu ku ah. Au, makasih anyi nyuan dah, Cik. Isi cecak, cecik, cecik, cecak ye. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ku dah benda tu potongan yo mulai telepon. Ade potongan yo dah. Ho, amen de lok ngen ite, WA coa no bedau, WA ne mereteriat ora SMS coa no ke pau dah. Telepon kam ramring, tiko lok ne tun telepon ite dah. Tiko tu ne ite dah. Itu ite mamak ne apelah segala hal dah. Ui, malas te dah. Ha, potongan yang ben ki balui dah, ora balui dah. Sudah si masalah te coa lok temulung ne, coa. Tiko sebelum si kerjo, lok mesoa kerjo, lok ngen ite, ya memohon si dah, memohon, WA biak dau, dah SMS biak dau, segala telepon kam ramring. Wak malem te nam tidur, kau. Ade kerjo, Cik? Ade kerjo, Cik? Oi, gertu, ya, sosok dong ku ya yayasan kerjo dah sebelum si dapet kerjo. Ha, bi pek te nak kerjo na ipe, pek. Ha, cigai si tinget ite dah. Ha, coa te lok minoi, minoi jano deh, coa. Ha, negor misal miling, tegor ite jano misal, ki kia selama ya sendiri ite, Cik, jano Mamak. Ha, sebelum o sudah memohon ke si ba kerjo ijo ai, jano ba ijo ai. Amen te bi pek nak kerjo, be baru si tunggu. Nadeak ne te pek kerjo kidek. Oi, tak sako nerjong mesoa kerjo. Hoi, coa ku lok uyo, coa igai basa-basi o. Uku bi ade ku pernah pek tun kerjo. Coa si tinget ite de. Coa si masalah ite lok minoi caci ngen si, coa ma abai minoi caci ngen udi ba. Ha, udi pui sudah kerjo ma abai dah. Ha, tapi udi harus tau diri. Ha, mur temau ngen keme sudah keme pek kerjo o, miling. Ya cigo atau pada sadui bae viral ite de viral kidek. Inget ite de kidek ne o. Ha, tu si tinget baik te, dah si tinget si mupan ite, dah ite daleak daging, nemu ine ko ite, mui tu ni te. Ite daleak daging, tu si tinget dah. Ha, kidek te tinget ne dah, ha. Ha, terkenal ite nak sadui yo, be terkenal kidek, coa de baik, coa. Ho, potong malas ku lok bepasuak, lok sejano, lok ngakau, ngakau kute ne ite dah. Amen coa pasuak kanung jibeak nyen mulung. Amen asuak kanung me musim lau ite tetep ninde gas nam tetep ninde. Ya anak tun, ha ngibiak te didik be ngadeak ngen indok ke tiak ne. Ha, coa temle upa dah lu ngadeak ngen indok tiak ne. Te ho terkenal ite kidek nak sadui sudah jibeak dah. Potongan e ba jibeak lok menghindar, baik ba te menghindar. Ku cegah, ku kelalau. Je'o ku. Ha, kidek ite tetep ite kidek, palang te kidek, kunei awal te kidek palang. Kidek ba palang ite, jibeak sesok basa-basi. Jadi potongan udi dau yo, amen udi lok mesoa kerjo o, jibeak udi, ha, alam ite kiting mini madeak pasuak udi, lok numpang mini be, udi lok tun numpang udi coa udi lok, lok tun dara ngesok coa udi lok, udi numpang ngen tun. Ui, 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 cuma kajuan. Ha, je'o ku, coa ku lok mulung udi dau yo, je'o ku, je'o. Je'o ku nyenyuan no. Mulung udi yo. Coa mau kasih ya. Janji, ku miak udi janji.